Psihologiyada hem kriminalistikada var ölä bir kırık şişä teoriyası. O teoriyaya görä, her binada varsaydı bir kırık şişä da onu vaktında diiştirmäsälär, öbür şişelär dä yavaş-yavaş kırık olaceklar. İnsannar kıraceklar onnarı. Zerä onnar görerlär, ani bu binada problem var, burada var nicä kırmaa şişeleri da bişey olmayacek. Rudy Giuliani, anılmış bir adam, angısı Amerikada işlärdi Nyu-Yorkun belediye başkanı, primarı, bileräk bu teoriyayı o kurtardı Nyu-Yorku hırsız insannardan, kriminaldan hem mafiyadan. Bileräk bu teoriyayı. Da o başladı güreşmää diil büük fenalıklarlan, ama küçük işlerdän. Da yavaş-yavaş küçük işlär, angıları o başladı diiştirmää yaşamasında, diiştirdilär bütün kasabanın atmosferasını da. Diil çoktan esap aldım bir meraklı iş. Geldiynän burayı sport yapmaa, gördüm, ani burada çok gübür toplanmış. Üç ay geeri bän tutêrım aklımda, burası pampaktı. Ama sora esap aldım sadecä bir gübürcük. Bir aftadan sora taa birkaç ona eklenmiş. Sora taa birkaç, sora taa birkaç. Da bölä yavaş-yavaş pek kirlener burası. Bän kararladım paklamaa burasını büün. Ama bu fikirdän başka taa bir fikir var. Nasıl bizim yaşamamız doluyêr gübürlän? Fikirimiz, canımız. Birdän mi? Yok. Azar-azar. Bir tipä günah var içimizdä, fikirimizdä, laflarımızda, canımızda. Ne yapalım onnarlan? Bibliya verer cuvap. İisus Hristos taman o için geldi bu er üzünä. Allah oldu adam gibi. Kalarak Allah, afetmää deyni bizim günahlarımızı, vermää deyni bizä eni yaşamak, paklamaa deyni bizim gübürlü canımızı, gübürlü fikirimizi da yapmaa deyni herbirimizi ayoz. Bal dostlar, siz beendiseydiniz bu videoyu, yazın komentariyalarda sizin kasabada ya da küüdä angı eri siz isteersiniz paklamaa, yollayın fotograf hem yazın komentariy. Unutmayın, ani gübürleri önemli paklamaa. Hem dolayınımızda, hem dä canımızda. Kalın saalıcaklan.